ነዐ ኀቤየ ዳዊት ንጉሠ እስራኤል በዓለ መዝሙር ሠናይ ወጥዑመ ቃል ታለብወኒ ነገረ ወፍካሬ ኩሉ አምሳል ከመ እወድሳ ለማርያም ድንግል እንዘ እጸርሕ ወእብል። ስብሐት ለአብ። መዝሙር 41። ከመ ያፈቅር ኀየል ኀበ አንቅዕተ ማያት ከማሁ ታፈቅር ነፍስየ ኀበ እግዚአብሔር። ጸምአት ነፍስየ ኀበ አምላኪየ ሕያው። ማእዜ እበጽሕ ወእሬኢ ገጾ ለአምላኪየ? ሲሳየ ኮነኒ አንብዕየ መዓልተ ወሌሊተ። እስመ ይብሉኒ ኩሎ አሚረ አይቴ ውእቱ አምላክከ። ዘንተ ተዘኪርየ ተክዕወት ነፍስየ በላዕሌየ። እስመ እበውእ ውስተ መካን ማኅደረ ስብሐት ቤተ እግዚአብሔር። በቃለ አሚን ወበትፍሥሕት ደምፁ እለ ይገብሩ በዓለ። ለምንት ትቴክዚ ነፍስየ ወለምንት ተሀውክኒ? እመኒ በእግዚአብሔር ከመ እገኒ ሎቱ መድኃኔ ገጽየ አምላኪየ። ተሀውከት ነፍስየ በላዕሌየ። በእንተዝ እዜከረከ እግዚኦ በምድረ ዮርዳኖስ በአርሞንኤም በደብር ንኡስ። ቀላይ ለቀላይ ትጼውዖ በቃለ አስራቢከ። ኩሉ ማዕበልከ ወሞገድከ እንተ ላዕሌየ ኀለፈ። መዓልተ ይኤዝዝ እግዚአብሔር ሣህሎ ወሌሊተ ይነግር። እምኀቤየ ብፅዓተ ሕይወትየ ለእግዚአብሔር። እብሎ ለእግዚአብሔር አምላኪየ አንተ ለምንት ትረስዐኒ? ለምንት ተኀድገኒ ወለምንት ትኩዝየ አንሶሱ ሶበ ያመነድቡኒ ፀርየ? ወያጸነጵዉኒ አዕጽምትየ ወይጼእሉኒ ኩሎሙ ጸላእትየ። እስመ ይብሉኒ ኩሎ አሚረ አይቴ ውእቱ አምላክከ። ለምንት ትቴክዚ ነፍስየ ወለምንት ተሀውክኒ? እመኒ በእግዚአብሔር ከመ እገኒ ሎቱ መድኃኔ ገጽየ አምላኪየ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 42። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ እምሕዝብ ውፁኣን እምጽድቅ እምብእሲ ዐማፂ ወጽልሕው ባልሐኒ። እስመ አንተ አምላኪየ ወኃይልየ ለምንት ተኀድገኒ ወለምንት ትኩዝየ አንሶሱ ሶበ ያመነድቡኒ ፀርየ? ፈኑ ብርሃነከ ወጽድቀከ እማንቱ ይምርሓኒ ወይሰዳኒ ደብረ መቅደስከ። ወውስተ አብያቲከ እግዚኦ። እበውእ ኀበ ምሥዋዒሁ ለእግዚአብሔር ኀበ አምላኪየ ዘአስተፍሥሓ ለውርዙትየ። እገኒ ለከ አምላኪየ በመሰንቆ። ለምንት ትቴክዚ ነፍስየ ወለምንት ተሀውክኒ? እመኒ በእግዚአብሔር ከመ እገኒ ሎቱ መድኃኔ ገጽየ አምላኪየ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 43። እግዚኦ ሰማዕነ በእዘኒነ ወአበዊነሂ ዜነዉነ ግብረ ዘገበርከ በመዋዕሊሆሙ በመዋዕለ ትካት። እዴከ ሠረወቶሙ ለፀር ወተከልከ ኪያሆሙ። ሣቀይኮሙ ለአሕዛብ ወሰደድኮሙ። ዘአኮ በኲናቶሙ ወረስዋ ለምድር ወመዝራዕቶሙኒ ኢያድኃኖሙ። ዘእንበለ የማንከ ወመዝራዕትከ ወብርሃነ ገጽከ እስመ ተሣሀልኮሙ። አንተ ውእቱ ንጉሥየ ወአምላኪየ ዘአዘዝከ መድኃኒቶ ለያዕቆብ። ብከ ንወግኦሙ ለኩሎሙ ፀርነ ወበስምከ ነኀስሮሙ ለእለ ቆሙ ላዕሌነ። ዘአኮ በቀስትየ እትአመን ወኲናትየኒ ኢያድኃነኒ። ወአድኃንከነ እምእለ ሮዱነ ወአስተኀፈርኮሙ ለኩሎሙ ጸላእትነ። በእግዚአብሔር ንከብር ኩሎ አሚረ ወለስምከ ንገኒ ለዓለም። ይእዜሰ ገደፍከነ ወአስተኀፈርከነ፣ ወኢትወፅእ አምላክነ ምስለ ኃይልነ። ወአግባእከነ ድኅሬነ ኀበ ፀርነ፣ ወተማሰጡነ ጸላእትነ። ወወሀብከነ ይብልዑነ ከመ አባግዕ፣ ወዘሮከነ ውስተ አሕዛብ። ወመጦከ ሕዝበከ ዘእንበለ ሤጥ፣ ወአልቦ ብዝኅ ለይባቤነ። ወረሰይከነ ጽእለተ ለጎርነ፣ ሠሐቀ ወስላቀ ለአድያሚነ። ወረሰይከነ አምሳለ ለአሕዛብ፣ ወሑሰተ ርእስ ለሕዝብ። ኩሎ አሚረ ቅድሜየ ውእቱ ኀፍረትየ፣ ወከደነኒ ኀፍረት ገጽየ። እምቃል ዘይጽእል ወይዘረኪ፣ እምገጸ ፀራዊ ዘይረውድ። ዝንቱ ኩሉ በጽሐ ላዕሌነ ወኢረሳዕናከ፣ ወኢዐመፅነ ኪዳነከ። ወኢገብአ ድኅሬሁ ልብነ፣ ወኢተግሕሠ አሠርነ እምፍኖትከ። እስመ አሕመምከነ በብሔር እኩይ፣ ወደፈነነ ጽላሎተ ሞት። ሶበሁ ረሳዕነ ስሞ ለአምላክነ፣ ወሶበሁ አንሣእነ እደዊነ ኀበ አምላክ ነኪር። አኮኑ እግዚአብሔር እምተኀሠሦ ለዝንቱ፣ እስመ ውእቱ የአምር ኅቡአተ ልብነ። እስመ በእንቲአሁ ይቀትሉነ ኵሎ አሚረ፣ ወኮነ ከመ አባግዕ ዘይጠብሑ። ንቃህ እግዚኦ ለምንት ትነውም? ተንሥእ ወኢትግድፈነ ለዝሉፉ። ወለምንት ትመይጥ ገጸከ እምኔነ፣ ወትረስዐነ ሕማምነ ወተጽናስነ? እስመ ኀስረት ውስተ ምድር ነፍስነ፣ ወጠግዐት በምድር ከርሥነ። ተንሥእ እግዚኦ ርድአነ፣ ወአድኅነነ በእንተ ስምከ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 44። ጐሥዐ ልብየ ቃለ ሠናየ፣ ወአነ አየድዕ ግብርየ ለንጉሥ፣ ከመ ቀለመ ጸሐፊ ዘጠበጠበ ይጽሕፍ ልሳንየ። ይሤኒ ላሕዩ እምውሉደ እጓለ እመሕያው፣ ተክዕወ ሞገስ እምከናፍሪከ። በእንተዝ ባረከከ እግዚአብሔር ለዓለም። ቅንት ሰይፈከ ኃያል ውስተ ሐቌከ፣ በሥንከ ወበላሕይከ አርትዕ ተሠራሕ ወንገሥ። በእንተ ጽድቅ ወርትዕ ወየውሃት፣ ወይመርሐከ ስብሐተ የማንከ። አሕጻከ ስሑል ኃያል፣ አሕዛብ ይወድቁ ታሕቴከ፣ ውስተ ልቦሙ ለጸላእተ ንጉሥ። መንበርከ እግዚኦ ለዓለመ ዓለም። በትረ ጽድቅ ወበትረ መንግሥትከ። አፍቀርከ ጽድቀ ወዐመፃ ጸላእከ። በእንተዝ ቀብአከ እግዚአብሔር አምላክከ ቅብአ ትፍሥሕት እምእለ ከማከ። ከርቤ ወቀንአት ወሰሊሆት እምነ አልባሲከ፣ እምክቡዳነ አቅርንት ዘእምኔሆሙ አስተፌሥሐከ፣ አዋልደ ንግሥት ለክብርከ። ወትቀውም ንግሥት በየማንከ፣ በአልባሰ ወርቅ ዑጽፍት ወሑብርት። ስምዒ ወለትየ ወርእዪ ወአጽምኢ እዝነኪ፣ ርስዒ ሕዝበኪ ወቤተ አቡኪ፣ እስመ ፈተወ ንጉሥ ሥነኪ። እስመ ውእቱ እግዚእኪ። ወይሰግዳ ሎቱ አዋልደ ጢሮስ በአምኃ፣ ወለገጽኪ ይትመሀለሉ ኵሎሙ አሕዛብ ብዑላነ ምድር። ኵሉ ክብራ ለወለተ ንጉሠ ሐሴቦን፣ በዘአዝፋረ ወርቅ ዑጽፍት ወሑብርት። ወይወስዱ ለንጉሥ ደናግለ ድኅሬሃ፣ ወቢጻሂ ይወስዱ ለከ። ወይወስድዎን በትፍሥሕት ወበሐሤት፣ ወያበውእዎን ውስተ ጽርሐ ንጉሥ። ህየንተ አበዊኪ ተወልዱ ለኪ ደቂቅ፣ ወትሠይሚዮሙ መላእክተ ለኵሉ ምድር። ወይዘክሩ ስመኪ በኵሉ ትውልደ ትውልድ። በእንተዝ ይገንዩ ለከ አሕዛብ እግዚኦ፣ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 45። አምላክነሰ ኃይልነ ወጸወንነ፣ ወረዳኢነ ውእቱ ለምንዳቤነ ዘረከበነ ፈድፋደ። በእንተዝ ኢንፈርህ ለእመ አድለቅለቀት ምድር ወለእመኒ ፈለሱ አድባር ውስተ ልበ ባሕር። ደምፁ ወተሐምጉ ማያቲሆሙ ወአድለቅለቁ አድባር እምኃይሉ። ፈለግ ዘይውሕዝ ያስተፌሥሕ ሀገረ እግዚአብሔር፣ ቀደሰ ማኅደሮ ልዑል። እግዚአብሔር ውስተ ማእከላ ኢትትሀወክ፣ ወይረድኣ እግዚአብሔር ፍጽመ። ደንገፁ አሕዛብ ወተመይጡ ነገሥት፣ ወወሀበ ቃሎ ልዑል ወአድለቅለቀት ምድር። እግዚአ ኃያላን ምስሌነ ወምስካይነ አምላኩ ለያዕቆብ። ንዑ ትርአዩ ግብሮ ለእግዚአብሔር ዘገብረ መንክረ በዲበ ምድር። ይስዕር ፀብአ እምአጽናፈ ምድር። ይሰብር ቀስተ ወይቀጠቅጥ ወልታ፣ ወያውዒ በእሳት ንዋየ ሐቅል። አስተርክቡ ወአእምሩ ከመ አነ ውእቱ እግዚአብሔር። ተለዐልኩ እምአሕዛብ ወተለዐልኩ እምድር። እግዚአ ኃያላን ምስሌነ ወምስካይነ አምላኩ ለያዕቆብ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 46። ኵልክሙ አሕዛብ ጥፍሑ እደዊክሙ ወየብቡ ለእግዚአብሔር በቃለ ትፍሥሕት። እስመ ልዑል ወግሩም እግዚአብሔር፣ ወንጉሥ ዐቢይ ውእቱ ዲበ ኵሉ ምድር። አግረረ ለነ አሕዛበ ወሕዝበ ታሕተ እገሪነ። ወኀረየነ ሎቱ ለርስቱ፣ ሥኖ ለያዕቆብ ዘአፍቀረ። ዐርገ እግዚአብሔር በይባቤ ወእግዚእነ በቃለ ቀርን። ዘምሩ ለአምላክነ ዘምሩ፣ ዘምሩ ለንጉሥነ ዘምሩ። እስመ ንጉሥ እግዚአብሔር ለኵሉ ምድር፣ ዘምሩ ልብወ። ነግሠ እግዚአብሔር ላዕለ ኵሉ አሕዛብ። እግዚአብሔርሰ ይነብር ዲበ መንበሩ ቅዱስ። መላእክተ አሕዛብ ተጋብኡ ምስለ አምላከ አብርሃም። እስመ ለእግዚአብሔር ጽኑዓነ ምድር ፈድፋደ ተለዓሉ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 47። ዐቢይ እግዚአብሔር ወብዙኅ አኰቴቱ በሀገረ አምላክነ በደብረ መቅደሱ። ዘይኤዝዝ ትፍሥሕተ ለኵሉ ምድር አድባረ ጽዮን በገቦ መስዕ። ሀገሩ ለንጉሥ ዐቢይ። እግዚአብሔር የአምር ክበዲሃ ሶበ ተመጠውዋ። እስመ ናሁ ነገሥተ ምድር ተጋብኡ ወመጽኡ ኅቡረ። እሙንቱሰ ዘንተ ርእዮሙ አንከሩ። ደንገፁ ወፈርሁ ወአኀዞሙ ረዓድ። ወሐሙ በህየ ከመ እንተ ትወልድ። በነፋስ ኃያል ትቀጠቅጦን ለአሕማረ ተርሴስ። በከመ ሰማዕነ ከማሁ ርኢነ። በሀገረ እግዚአ ኃያላን በሀገረ አምላክነ። እግዚአብሔር ሣረራ ለዓለም። ተወከፍነ እግዚኦ ሣህለከ በማእከለ ሕዝብከ። ወበከመ ስምከ ከማሁ ስብሐቲከ በኵሉ አጽናፈ ምድር። ጽድቅ ምሉእ የማንከ። ይትፌሥሓ አድባረ ጽዮን ወይትሐሠያ አዋልደ ይሁዳ በእንተ ፍትሕከ እግዚኦ። ዕግትዋ ለጽዮን ወሕቀፍዋ። ወተናገሩ በውስተ ማኅፈዲሃ። ደዩ ልበክሙ ውስተ ኃይላ ወትትካፈልዎ ለክበዲሃ ከመ ትንግሩ ለካልእ ትውልድ። ከመ ዝንቱ ውእቱ አምላክነ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም ወውእቱ ይርዕየነ እስከ ለዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 48። ስምዑ ዘንተ ኵልክሙ አሕዛብ ወአጽምኡ ኵልክሙ እለ ትነብሩ ውስተ ዓለም። በበበሓውርቲክሙ ደቂቀ እጓለ እመሕያው አብዕልትኒ ወነዳይኒ። አፉየ ይነግር ጥበበ ወሕሊና ልብየ ምክረ። አጸምእ ምሳሌ በእዘንየ ወእከሥት በመዝሙር ነገርየ። ለምንት እፈርህ እምዕለት እኪት ኃጢአተ ሰኰናየ ዐገተኒ። እለ ይትአመኑ በኃይሎሙ ወይዜሀሩ በብዝኀ ብዕሎሙ። እኁኒ ኢያድኅን እኅዋሁ ወኢያድኅን ሰብእ ወኢይሁብ ለእግዚአብሔር ቤዛሁ ወኢተውላጠ ሤጠ ነፍሱ። ዘጻመወ በዓለም የሐዩ ለዝሉፉ። እስመ ኢይሬኢ ሙስና። ሶበ ትሬእዮሙ ለጠቢባን ይመውቱ ወከማሁ ይትሐጐሉ አብዳን እለ አልቦሙ ልብ ወየኀድጉ ለባዕድ ብዕሎሙ። መቃብሪሆሙ አብያቲሆሙ ለዓለም ወማኅደሪሆሙኒ ለትውልደ ትውልድ ወይሰመይ አስማቲሆሙ በበሓውርቲሆሙ። ሰብእሰ እንዘ ክቡር ውእቱ ኢያእመረ ወኮነ ከመ እንስሳ ዘአልቦ ልብ ወተመሰሎሙ። ወለሊሃ ፍኖቶሙ ዕቅፍቶሙ እንዘ ይሠምሩ በአፉሆሙ። ከመ አባግዕ ሞት ይርዕዮሙ በሲኦል ወይቀንይዎሙ ራትዓን በጽባሕ ወትበሊ ረድኤቶሙ በሲኦል እምክብሮሙ። ወባሕቱ እግዚአብሔር ያድኅና ለነፍስየ እምእደ ሲኦል ሶበ ይነሥኡኒ። ኢትፍርሆ ለሰብእ ሶበ ይብዕል ወሶበ ይበዝኅ ክብረ ቤቱ፣ እስመ ኢይነሥእ ምስሌሁ ኵሎ አመ ይመውት ወኢይወርድ ምስሌሁ ኵሉ ክብረ ቤቱ። እስመ ፈግዐት ነፍሱ በሕይወቱ። የአምነከ ሰብእ ሶበ ታሤኒ ሎቱ። ወይወርድ ውስተ ዓለመ አበዊሁ ወኢይሬኢ እንከ ብርሃነ እስከ ለዓለም። እጓለ እመሕያውሰ እንዘ ክቡር ውእቱ ኢያእመረ ወኮነ ከመ እንስሳ ዘአልቦ ልብ ወተመሰሎሙ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 49። አምላከ አማልክት እግዚአብሔር ነበበ ወጸውዓ ለምድር እምሥራቀ ፀሐይ እስከነ ዐረብ። ወእምጽዮን ሥነ ስብሐቲሁ። እግዚአብሔርሰ ገሃደ ይመጽእ ወአምላክነሂ ኢያረምም። እሳት ይነድድ ቅድሜሁ ዐውዶሂ ዐውሎ ብዙኅ። ይጼውዓ ለሰማይ በላዕሉ ወለምድርኒ ከመ ይኰንን ሕዝቦ። አስተጋብኡ ሎቱ ጻድቃኑ እለ ይገብሩ መሥዋዕተ ዘበሕጉ። ይነግራ ሰማያት ጽድቀ ዚአሁ እስመ እግዚአብሔር መኰንን ውእቱ። ስምዐኒ ሕዝብየ ወእንግርከ፣ እስራኤል አሰምዕ ለከ። አምላክከሰ አምላክ አነ ውእቱ። አኮ በእንተ መሥዋዕቲከ ዘእዛለፈከ፣ ወቍርባንከኒ ቅድሜየ ውእቱ በኵሉ ጊዜ። ኢይነሥእ አልህምተ እምቤትከ፣ ወኢሐራጊተ እመርዔትከ። እስመ ዚአየ ውእቱ ኵሉ አራዊት ዘገዳም፣ እንስሳ ገዳምኒ ወአልህምት። ወአአምር ኵሎ አዕዋፈ ሰማይ፣ ወሥነ ገዳምኒ ኀቤየ ሀሎ። እመኒ ርኅብኩ ኢይስእለከ፣ እስመ ዚአየ ውእቱ ኵሉ ዓለም በምልኡ። ኢይበልዕ ሥጋ ላህም ወኢይሰቲ ደመ ጠሊ። ሡዕ ለእግዚአብሔር መሥዋዕተ ስብሐት ወሀቦ ለልዑል ጸሎተከ። ትጼውዐኒ በዕለተ ምንዳቤከ አድኅነከ ወተአኵተኒ። ወለኃጥእሰ ይቤሎ እግዚአብሔር፣ ለምንት ለከ ትነግር ሕግየ ወትነሥእ በአፉከ ሥርዓትየ። ወአንተሰ ጸላእከ ተግሣጽየ ወአግባእከ ድኅሬከ ቃልየ። እመኒ ርኢከ ሰራቄ ትረውጽ ምስሌሁ ወረሰይከ መክፈልተከ ምስለ ዘማውያን። አፉከ አብዝኃ ለእኪት ወልሳንከ ፀፈራ ለሕብል። ትነብር ወተሐምዮ ለእኁከ ወአንበርከ ዕቅፍተ ለወልደ እምከ። ዘንተ ገቢረከ አርመምኩ ለከ። አደመተከኑ ኃጢአት ሐዘብከኑ እኩን ከማከ፣ እዛለፍከኑ ወእቁም ቅድመ ገጽከ። ለብዉ ዘንተ ኵልክሙ እለ ትረስዕዎ ለእግዚአብሔር፣ ወእመ አኮሰ ይመሥጥ ወአልቦ ዘያድኅን። መሥዋዕት ክብርት ትሴብሐኒ፣ ህየ ፍኖት እንተ ባቲ አርአየ እግዚአብሔር አድኅኖቶ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 50። ተሣሃለኒ እግዚኦ በከመ ዕበየ ሣህልከ ወበከመ ብዝኃ ምሕረትከ ደምስስ ኃጢአትየ። ኅፅበኒ ወአንጽሐኒ እምኃጢአትየ ወእምአበሳየኒ አንጽሐኒ። እስመ ለልየ አአምር ጌጋይየ ወኃጢአትየኒ ቅድሜየ ውእቱ በኵሉ ጊዜ። ለከ ለባሕቲትከ አበስኩ ወእኩየኒ በቅድሜከ ገበርኩ። ከመ ትጽደቅ በነቢብከ ወትማእ በኵነኔከ። እስመ ናሁ በኃጢአት ተፀነስኩ ወበዓመፃ ወለደተኒ እምየ። እስመ ናሁ ጽድቀ አፍቀርከ፣ ዘኢይትነበብ ኅቡአ ጥበበከ አይዳዕከኒ። ትነዝኀኒ በአዛብ ወእነጽሕ፣ ተኀፅበኒ እምበረድ ወእጻዐዱ። ታሰምዐኒ ትፍሥሕተ ወሐሤተ፣ ወይትፌሥሑ አዕፅምተ ጻድቃን። ሚጥ ገጸከ እምኃጢአትየ ወደምስስ ሊተ ኵሎ አበሳየ። ልበ ንጹሐ ፍጥር ሊተ እግዚኦ፣ መንፈሰ ርቱዐ ሐድስ ውስተ ከርሥየ። ኢትግድፈኒ እምቅድመ ገጽከ ወመንፈሰከ ቅዱሰ ኢታውፅእ እምላዕሌየ። ዕስየኒ ፍሥሓ በአድኅኖትከ ወበመንፈስ አዚዝ አጽንዐኒ። ከመ እምሀሮሙ ለኃጥኣን ፍኖተከ ወረሲዓን ይትመየጡ ኀቤከ። አድኅነኒ እምደም እግዚአብሔር አምላከ መድኃኒትየ። ይትፌሣሕ ልሳንየ በጽድቀ ዚአከ። እግዚኦ ትከሥት ከናፍርየ ወአፉየ ያየድዕ ስብሐቲከ። ሶበሰ ፈቀድከ መሥዋዕተኒ እምወሀብኩ ወጽንሐሐኒ ኢትሠምር። መሥዋዕቱ ለእግዚአብሔር መንፈስ የዋህ፣ ልበ ትሑተ ወየዋሀ ኢይሜንን እግዚአብሔር። አሠንያ እግዚኦ በሥምረትከ ለጽዮን። ወይትሐነጻ አረፋቲሃ ለኢየሩሳሌም። አመ ትሠምር መሥዋዕተ ጽድቅ መባአኒ ወቍርባነኒ። አሜሃ የዐርጉ ውስተ ምሥዋዒከ አልህምተ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። እጅዎ ላይ ያለውን ስልክ ብቻ በመጠቀም ከዘወትር ጸሎት ጀምሮ ውዳሴ ማርያም፣ መዝሙረ ዳዊት እንዲሁም ሌሎች ከዚህ ላይ የተዘረዘሩትን የንባብ ትምህርቶች በኦንላይን መማር ይፈልጋሉ? እንግዲያውስ እኛ የኢትዮ ግዕዝ ሚዲያዎች ከሀገር ውስጥና ከሀገር ውጭ ከ100 በላይ ተማሪዎች ቴሌግራም ላይ ላይቭ እያስተማርን እንገኛለን። እርስዎም ተመዝግበው መማር ከፈለጉ በዚህ ስልክ አሁኑኑ ይጻፉልን። በግልም ይሁን በቡድን ለእርስዎም ይሁን ለልጆችዎ በሚመችዎት መልኩ እናስተምርዎታለን። ሁሌም ምዝገባ፣ ሁሌም ትምህርት አለ። ለበለጠ መረጃ የቴሌግራም ገጻችንን ይቀላቀሉ።